Ung vel, ane ama jơ ber chang he. A lưng jor rưh toh tu prăk tơrmong kinh tế xã hội, ko kuai a tưi u đa a vaih tâm trưng ân lư khâm đa mương Pako Mbiatikoi đa thành phố Huế. Ko toh Đảng, Nhà nước, ko đei wi klâng noh a tưi, ân ƀon đa ta ƀai ƀeng tâm ƀư tâng ân tơlang rơmoi toàn dân tộc, ta mot tâm mục tiêu ân ta ƀô dưới sự lãnh đạo đa Đảng a dinh nơ. Gua nhong ma kmau. Neh, ko riu kar, neh, tui kuai Pako, toh tuang a ko hale. Ariu neh, ko đah đăng vel lê triang xã A Lưới 1. Đah riu lưng wi tui ƀu đa teng chor chung, la klâng vel Pako Hise Misai koh ko. Rchung tâm a lưng riu kar, mân a riu khet, nda lim ma tui nau ngin pê đai klai, ten neh. Ko kuai a tui u ƀon đa pahôm, tâm tu tulang plung, ân tơlang rơmoi. Kon nau nau, mlin lin nô rlong, yin nong đa tui ƀon đong đa, prui pi lư. Truyền thống người dân tộc Pa Cô từ ngày xưa, mà đây là Ariêu Car, nói về rất to, tổ chức rất to. Neh a riu, ân noh a ƀon đa pasol ko riu kar, a riu neh, u đa pahôm tâm tu tu tâng ân tơlang rơmoi, lĕ wi tui pơrtah, nau tui kuai Pako, ni tông đai, anya klâng a tui rơpuk rơwan ni Hise Misai ni tông ƀô. Koi ko, ân he ko đei nau tui kê soh đong đo, ka đưng pi lư, dinh nơ. Ih wi nim lăm tui kuai Pako, ma tui kuai Taoi, Ktu, ma đei wi đi tui tơpăn khet, u ƀon đa pahôm, tâm tu tu tâng ni tơlang rơmoi, ko. Mo ka nuat kuai tui u ƀon đong đo, te tơnơh, toh tuang a mương a Pako, mương Pako Mbiatikoi, Pako he. Ten wi Đảng, wi Bác Hồ, tui kuai Pako đăng neh, ma wi đi tui klâng noh, ân ta kil, ân hô đi tui ta klât ko, yin u ƀon đong kê chăt pi lư, klung tâng, ân tăk chil tâm lưng pi kon, pa đâm mương đa, anya ân ta me đung vel. Đong ko hakan tâm wi kơrpeh, klung pang ân ta me hon neh, nong ân ka nước, ân tông ƀô, anya thành phố Huế, ân tông đai, nong ân ta pi ƀeng công cuộc ân kil ta me, hội nhập, anya ân pa rưh pi khâm. Pran ân ta pi ƀeng khối đoàn kết dân tộc đăng mương Pako Mbiatikoi, đei wi đi tui kơrpeh ân lư kaih ndo. A lưng noh, ân đeng ko e ta, a lưng ân u đong patoh, toh tu ma măt neh pơrnu. Đấy, bây giờ là nhớ lại cái đó. Thì thành ra là tất cả là ai cũng quên đi. Thì từng thôn, từng xã phải nhắc lại. Nhắc lại cái mốc đó. Ngkoi i jơ loi prok ngkoh. Nau ân loi ngkoh. Ko xã, tal vel. Ko đeng ko đei pi a lih loi, pơnil tơng hung jin hung. Noh ân i đoàn kết, ko i peta, tâm tơpăn lĕ krai. I ta i mo, jin i ƀon i tui chil Mỹ cứu nước, jin i ƀon giải phóng dân tộc. Hon neh, ko giải phóng a jê. Ko he ma lư i sor. I tin Đảng, tin Bác, kănh nha kănh mang. A sui ko đánh Mỹ, ngkoh, i ta a vaih mương đa A Lưới, ƀon o djăp, khâm thinh ƀi chính trị, ƀeng ƀi quân sự. Thành phố Huế, ko đô thị di sản, trung tâm văn hóa đặc sắc ndo cả nước. A lưng ko, đei jol a tui mon tŭ đung vel, te pang tơrnơh a tui, ndo klâng Pako Hise Misai. Ma lưng ko, ko đei mương Pako, ko Pako Taoi, Ktu, Pako, neh ko đei top rơpuk rơwa, ân wi đi tui khet tông lịch sử, văn hóa, ân te pang tơrnơh. Wi klâng rơmai ân kuai tui ƀon đa kê chăt tâm lưng Trường Sơn, toh tu trưng koh, bang kutiak. Anya wi tui klâng noh, ni ƀon noh patroi ân lư kaih, klung tâng ni ƀon phai, jor rưh, ndo ân tŭ kutiak Cố đô. Ana i ko, ko wi noh, ƀi địa lý, lịch sử, anya ƀi klong kinh tế xã hội a êp. Mương Pako Mbiatikoi đăng thành phố Huế, đei jol đei tui tơmu, klâng noh ân địa tu. Hạ tầng kinh tế xã hội, jot tơrli, tỷ lệ a bon kidit, anya nu in kidit, ma đei jol a jong, prăk tơrmong, anya tinh thần đa lim ma đei tui phin, đa tui kuai dân, ma đei jol lăi a wi tui lư khăm. Trình độ dân trí, i jot ri tơrli. Đei rơng, đei hôi u pit đeng tâm toh tu kơrpeh khet tong. Tăk lui, ân lăi a wi o, anya lăi a wi tui wi tăk rai, đa kinh tế thị trường. Anya klâng luận điệu xuyên tạc, chia rẽ khối đoàn kết dân tộc. Đei jol đei tui mpah kơre, ân đei tâm klâng tŭ ân. Mà các dân tộc nói chung á, là sau khi là giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, tròn là 50 năm, vừa rồi là tổ chức là kỷ niệm. Vy ƀon đa tâm ran lo Đảng, Nhà nước, cơ sở hạ tầng prăk trơmong klưng noh lo mương Apakoh, mương Apakoh Mbiač Tikuai, tal tâng ka i ƀon i tui đa pasar pơjong. Klưng noh koh, kuai tui ta por tâm đa tikuai dân he, vy hôi ƀon đong parưh tâm tal e ngai klât koh, kuai koh tikuai he Apakoh, ma đeng koh, đe o vy i tui kĭ choh tă, dân i ƀon i tui rơchŭng tâm lưng Đảng, Nhà nước, klung mục tiêu ăn ƀok. Klung tŏng koh, pruă ni tă pơkhâm, anhan nong i pơƀeng khối đoàn kết dân tộc, tŏ tu mương Apakoh Mbiač Tikuai, koh i vy nim lam pruă chính trị nka, ma đe jol điều kiện, ăn koh i tă. Dân i ƀon pơkhâm thin chính trị xã hội, katŭk parưh pơƀeng kinh tế, đung đŏk kađưng tâm kơrpeh, khêt văn hóa, anhan pasar pơjong chất lượng prăk trơmong đa tikuai dân. Klung klung kuman na hê nô, klung chủ trương chính sách ăn pưt koh, kuai i tui ƀon đa ban hành, anhan ƀon i tui đong tă vy kơrpeh. Pơrơ chương trình mục tiêu quốc gia parưh kinh tế xã hội, anhan mương Apakoh Mbiač Tikuai, anhan mương Apakoh. Klung chính sách ni por giáo dục, y tế, đung i ăt, kutek tanah, ni tă tă, đa e đơi. Chính sách ni bảo tồn, anhan parui kơrpeh văn hóa, khêt tŏng, klung Apakoh. Đào tạo bồi dưỡng, anhan ni đong đơi tâm cán bộ tikuai, Apakoh Mbiač Tikuai. Lưng thành phố Huế, pruă ăn lư tă, klung chủ trương, chính sách lo trung ương, ta mot tâm tŏ tu klung noh ăn lư, lo mương Apakoh, mương Apakoh Mbiač Tikuai, koh kuai i tui ƀon đa tă a vaih tâm klung noh ăn lư, klung prăk trơmong, lo mương Apakoh Mbiač Tikuai. Ta por phin lư kai, klung pruă ăn ni pơkhâm niềm tin đo nhân dân, lưng đảng, nhà nước. Teng koh, i tă pơƀeng tâm khối đại đoàn kết toàn dân tộc. Đồng bào người Cơ Tu nói chung, đồng bào ở huyện Nam Đông cũ nói riêng và đặc biệt xã mới của xã Nam Đông, chúng tôi cũng mong muốn rằng đồng bào thì luôn luôn phát huy tinh thần đoàn kết. Klung chủ trương chính sách ni kĭ chăt tâm lưng mương Apakoh, mương Apakoh Mbiač Tikuai, koh kuai tui ta por tikuai dân, vy prăk trơmong tal e ngai klât koh. Klung trai nhân dân, ma ƀik tŏng koh tui, i hôm trách nhiệm na to. Klung tŏng ni ƀon i tui đong rơchŭng tâm lưng đảng, nhà nước, klung tơnuh pruă ni tă. Vy pơrơ̆ng koh, lưng ăn thin tâm tŏ tu rơpŭk rơwa. Koh đei vy i tui điều kiện, ni tă ƀon prăk trơmong. Tal e ngai o djăp klât koh. Ăn tôk, koh tŏ tu prăk trơmong kinh tế lo mương Apakoh Mbiač Tikuai, tal tâng ka đong pit hin. Ƀiăt tŏng pruă ni đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng, i por parưh pruă tâm pă, kil pătôi cơ cấu nôm tơrnoh pơnăn ni chiang. Klung rơmai kinh tế ăn krai tâm lưng mương Apakoh, kuai tui ƀon đong parưh kơrpeh. Klung pơđai ni kĭ chăt ra lưng OCOP, VietGAP, ma đe vy ti klung ntŭk mpah. Ăn lư rô koh, koh pira cam na Nam Đông, pe già lùn A Lưới, sĕch krok nra A Lưới. Tỉ lệ a ƀah ăn kĭ đit, ma cher đêng, klât tâm a lim ma kŭ ma. Tơroi na tơnă tikuai, măn lưng koh kơ tikuai dân he, ma đe vy tui ƀon đa pasar pơjong. U ƀon i tui đa a vaih tâm krơng krâu ăn lư kai, iăn ƀon thin, anhan tơrvôi tâm lưng rơpŭk rơwa. Đa lah koh đei u cha bình thường đe thả rông, từ nghe hướng dẫn là hè, hè sẽ mẹ cỏ sặc bơ hè chiêm. A ƀah kơi parưh tâm kơtŏk krok ni rôi bi kỹ thuật hữu cơ. Anăn vy trŏ, ma vy kơrpeh kinh tế. A ƀah kơi tơrŏ tâm lưng tikuai Taivel. I ta a vaih tâm thương hiệu sĕch krok nra A Lưới. Ti keng koh, koh vy rơmai đo đảng, nhà nước tŏ tu đung vel, hệ thống chính trị cơ sở, tŏ tu mương Apakoh Mbiač Tikuai, tal tâng ka, u ƀon i tui đa tă pơƀeng. Đội ngũ cán bộ đảng viên tŏ tu Apakoh Mbiač Tikuai, đe tal e ngai, i ƀon i tui đa tâm ran đào tạo, i bồi dưỡng, parui tâm vai trò, lư tơrưng, kơ klung pruă ni tuyên truyền, i pachô rơchŭng đo nhân dân. Mặt trận Tổ quốc, anha klung đoàn thể chính trị xã hội, koh đei ƀon parui tâm vai trò ăn i tập hợp, i đoàn kết klung trai nhân dân, anha đe tui ƀon đa ta lai, tâm năm ăn vy mara mơh ăn trval te cơ sở. Lưng koh, ngkŏ hôi ƀon tông răn neh. Quốc phòng an ninh, tŏ anha mương koh, mương Apakoh Mbiač Tikuai thành phố Huế, kuai tui ƀon đa kađưng lư khâm, trật tự an toàn xã hội, ma ƀư ha đa. Thế trận quốc phòng toàn dân, kĭ chăt tâm lưng thế trận an ninh nhân dân, tŏ anha mương Apakoh Mbiač Tikuai. Ƀon i tui đa tă lư khâm. Ta por tŏ tu pruă ni tâm pran. Y chil ta đar tâm tộ âm mưu lợi dụng vấn đề dân tộc, tôn giáo để gây chia rẽ, mất ổn định. Tôi là những người là mang họ Hồ, mà trong dòng họ của tôi là cũng mang họ Hồ, đã ba đời. Tên neh nô, jêng i por ti kui dân buôn chom tâm tộ, ăn i buôn đa tâm ran, đa đảng, nhà nước, đa cheng đa to. I chom pháp luật, klưng areh vel pira he, u đei nong i tui kơ sô phi pa tộ, i por, jêng ti kui dân ma tun tu mong krai tâm ma lưng pháp luật nhà nước đa ban hành. Ti ke lima kơrpe hăn pli ti bu đa ta. Pruă ni ta pi khâm tâm khối đại đoàn kết toàn dân tộc nơm mương Pakoh mbia ti kuê thành phố Huế. Đơ yôl ti vi ăn tơtăng to. Alưng lĕ vi ti kat ăn đi tu. Kơt lăn ăn i buôn đung parưh kinh tế, te mương Pakoh, anya đô thị, đơ yôl pơ pưt. Nguy cơ ăn kơdit loi, ma đơ yôl tơroh ngkoh. Chất lượng nguồn nhân lực đơ yôl lư krai tâm lưng kơning ăn i parưh tơm me. Lima noh kơt pe khet văn hóa ăn đei vi arơng pit ko lưng ăn ta kluih tui đo klong đô thị hóa anya hội nhập. Pruă ni tuyên truyền, i pa chô đang lima ăn tụ đơ yôl lư tui đo ta o vi ăn. Pruă ni chom tâm tộ tụ kơning, ăn lư tui đo tụ kui dân, ma đei lĕ vi tui lư nhă. Klưng noh neh, cô đei u buôn tui đo tâm ran ta lai, klưng tong neh pernô. Jêng i buôn tui đo ta a vai tâm niềm tin, anya klưng rơpuk rơwa, klưng mương Pakoh mbia ti kuê thành phố Huế. Thì đó là cái sức mạnh của nhân dân, sức mạnh của cộng đồng và trong đó vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam là. Đa kuh jêng pran bêng đo nhân dân, đo rơpuk rơwa, klưng kuh, vai trò đo Mặt trận Tổ quốc, cô đei tơrvôi pơrteng, jêng o lư hôi tui, i buôn ta por, ta ma đo tui kui dân, tộ tụ angan jông trô, ăn đi tu, o lư vi kơrpe hăn lư. Bi klong kuh, ta por i buôn đo ta o lư o pơrtat, klơt kuh, klưng chủ trương, chính sách đo đảng, nhà nước. Ta pi bêng khối đại đoàn kết dân tộc, tộ tơnga mương koh, mương Pakoh mbia ti kuê thành phố Huế, cô đei noh pruă, ăn bi kơrpe hăn lư aja. Alưng ăn koh i ta, alưng ăn tộ mo mai ta, ni tộ tụ mơmat. Neh cô ih vi niêm lâm trách nhiệm đo đảng, nhà nước, anya hệ thống chính trị, tộ tụ cơ sở. Ma đơ yôl ăn lư ngkoh, cô tộ sự nghiệp ăn bok i tui, ăn rơchung đo rơpuk rơwa. Tộ ăn khối đại đoàn kết dân tộc, i buôn i tui đo ta pi bêng, khâm, niềm tin đo nhân dân ma khâm, tơrưng pran bêng, rơchung tâm đo rơpuk rơwa, klưng Pakoh, cô đei i buôn i tui đung parui pơnge pran. U ta a vai tâm pran lư bêng, jêng thành phố Huế, jot rưh nhă, khâm bêng, lư krai kanoa ngkoh, cô đei trung tâm văn hóa ăn đặc sắc đo cả nước. Alưng ngkoh, cô đei tụ ăn u buôn i tui đo pơrchung, anya tộ mo ma đei vi i tui, lima kơrpe hăn lư o jăp, đo tinh thần đoàn kết dân tộc Việt Nam.